منی نام استیں مقبول عالم ایں اور ما استیں سیکرٹری جنرل اوں پاکستان بزنس فورم بلوچستان ءِ۔ اور منی وتی یک فیکٹری استیں درپشان ڈیٹ پروسیسنگ پیکیجنگ ءِ نام ءَ۔ اور ما ڈیٹ ءِ سیکٹر ءَ ما باز کار کتا۔ اور اگاں کجا ہم نائے نام گرگ بی، ما اودا موجود بیں انشاءاللہ۔ چہ ادا مئے جو سیکٹر ایں کہ مکران اور سراؤنڈنگ بلوچستان، ادا مستریں جو پروڈکشن ایں، آ استیں نائیگ ایں۔ ادا تقریباً 106 قسمیں مئے کرا ورائٹی استیں نائے۔ ٹوٹل استیں کیچ ءَ 140,000 ٹن پروڈکشن ایں اور پنجگور ءَ 97,000 ٹن پروڈکشن ایں۔ ٹوٹل استیں بلوچستان ءَ ڈھائی ءَ چہ 3 لکھ ٹن استیں نا پیدا بی، بلے ایشیں کہ اے پیداوار ءِ باوجود پاکستان تقریباً 2 ارب کلدار ءِ اور نا ڈن ءَ چہ استیں چوین کنت، امپورٹ کا۔ آئی وجہ ایشیں کہ ہما ورائٹی کہ ڈن ءَ استاں، آ استیں ادا استیں موجود نہ آں۔ مارا استیں ورائٹی شفٹ ءِ نیمگا روگ ءِ ضرورت ایں۔ آئی واسطہ کہ انی مئے کرا مثال مونسون رین وجہ چہ باز استیں اور بھی فصلاں باز نقصان بی۔ نو ایشی واسطہ ایشیں کہ دو چیز لازم ایں۔ یا ایشیں کہ ما ارلی ورائٹی نیمگا بریں کہ مونسون ءَ چہ پیش مارا استیں سمر بدیاں یا استیں مونسون ءَ رند بدیاں۔ نو ایش توکا، نائے توکا ہم ارلی ورائٹی اور لیٹ ورائٹی استیں۔ نو لیٹ ورائٹی توکا یک استیں ورائٹی استیں قصاب گوشنتی، آ استیں چینگے، عراق ءِ گے۔ نو آ استیں مارا ادا انٹروڈیوس کنگ ءِ ضرورت ایں۔ بازیں انچیں ویلیوبل نایاں کہ آیاں استیں ادا کشگ ءِ ضرورت ایں۔ مثال میڈ جول ایں کیلیفورنیا ءِ گے۔ آئی استیں تقریباً کلوے انگیں اے ٹیم ءَ 23 ڈالر استیں پر کے جی آئی قیمت ایں۔ نو اے مئے سیکٹر استیں سخت پوٹینشل ایں کہ استیں ادا نائے استیں مچ و جنگ استیں باز ضرورت ایں کہ میڈ جول ایں، ڈگلک نور ایں، ہمبر ایں، قصاب ایں، ایران ءِ استیں بازیں ورائٹی استاں کہ پنجاب مارکیٹ ءَ چلاں اور مئے کرا نیستاں۔ آ ہم ادا گنجائش ءَ کہ ادا مردم بجاں۔ دومی ایشیں کہ ادا مئے کرا یک انچیں ریجنے کہ مثال استیں بلیدہ ءَ چہ تو دیما برے پروم ءَ چہ بغیر تک واشک ءَ، اے انچیں ریجنے کہ ادا درچک ءِ سرا نا تیار بی۔ او ہچ چویں ریجن دگہ جاگہ نے کہ آ اے تیار بی۔ دومی ایشیں کہ ہمیں مزاتی ایں کہ ایرانی نام ءَ بہا بی۔ او آئی ءِ شتریں استیں ورائٹی پروم ءَ مئے کرا استیں۔ و آئی ءِ ٹیسٹ استیں نسبتاً ایرانیگ ءَ باز وشتریں، چیا کہ آئی ءِ ہما شیرگیں آئی توکا وت ہشک بی۔ مئے کرا ہمے ڈیوریشن ءَ کہ مچا گرمیں گوات ءِ ضرورت ایں، آ ہم کشی، ہمے ٹیما سردیں گوات ءِ ضرورت ایں، آ دوئیں کشی۔ و اے وڑیں ریجن و اے وڑیں جاگہ دنیا ءَ استیں باز کم ایں کہ مئے کرا موجود ایں۔ نوں مثال انی نوکیں پاکستان، گرین پاکستان انیشیٹو ءِ استیں پروگرام ءَ سٹارٹ کتا، اے سکیں شریں پروگرام ءَ اے سٹارٹ کتا۔ پنجاب ءَ شیں کہ بازیں سندھ ءَ و سراؤنڈنگ ءَ سروے بوتا و زمین استیں مخلوق ءَ ہما کارپوریٹ فارمنگ ءِ حوالہ ءَ دیگ بوتگاں۔ و ما استیں بلوچستان گورنمنٹ ءَ گوں ہمے دستبندی کنیں کہ آ بھی وتی سروے ءَ کمپلیٹ بکناں و استیں ادا پوٹینشل استیں، کارپوریٹ فارمنگ ءِ مردم استاں، ما وت ویلنگ ایں کہ ہمے پوٹینشل استیں اویل بکنیں و ما وت استیں ایش سر کار بکنیں و بلوچستان گورنمنٹ جلدی استیں ہمشی سروے بکن و زمیناں استیں تعین بکن و باقی استیں مخلوق استیں ہما مردم کہ اے سیکٹر ءَ کار کنگ ءِ خواہش داری آیاں بدنت۔ دومی ایشیں کہ دنیا ءَ انی استیں فروٹ، استیں فوڈ سیکیورٹی ءِ بلائیں استیں جنجالے کپتانی، مثلا یورپیا تو بچار کہ اودا استیں رشین یوکرائن وار ءَ رند بلائیں اودا ورگ ءِ فوڈ سیکیورٹی ءِ پرابلم پیدا بوتا۔ نوں انی یورپین مخلوق سجیں پیداکاں افریقہ ءَ کشاورزی کنگ ءَ آں، اودا استیں انویسٹمنٹ کنگ ءَ آں۔ پدا ایشی کہ مئے کرا انچیں سیکٹرے ہا، مثلا انی نوکیں ڈیولپمنٹ اے بوتا کہ ایران ءِ صدر اتکا ادا ہمے پاکستان ءَ، ایشاں گبد رمدان بارڈر ءَ جوائنٹلی استیں اکنامیکل زون ءَ استیں ڈکلیئر کت۔ اے باز وشیں گپے۔ ایشی ءَ چہ اے بھی کہ اے مئے بلوچستان سیکٹر ءَ ادا استیں انڈسٹریز ڈیولپ باں کہ مخلوق استیں، یک انچو فیصل آباد یا سیالکوٹ ءِ وڑیں یک انڈسٹریل سیکٹر ادا مئے گبد رمدان بارڈر ءَ بہ لگی، اے استیں پوریں بلوچستان ءَ چہ مردم پش نہ کپی کہ بے روزگار بہ بی۔ او اے سکیں شریں چیزے کہ اے بجلی ایران ءَ چہ زوراں ارزانیں، او گیس ایران ءَ چہ زوراں، ادا سستیں چیز پروڈیوس بی، گوادر پورٹ ءَ چہ پوری دنیا ءَ بہا بی۔ ایشی ءَ علاوہ اش کہ انی رشین مارکیٹ ءَ مثال آلو ءِ بلائیں ڈیمانڈ ہے۔ آئی اش کہ رشین جو ووڈکا جوڑ بی، آئی استیں را مٹیریل ہمشیں، ہمیں پاکستانی ہمیں آلو ہیں۔ ما استیں، مئے کرا میران ڈیم کمانڈ ایریا استیں، ما میران ڈیم کمانڈ ایریا ءَ گا ہمے آلو استیں بکشیں، او ایشی ءَ رشیا ءَ را بدیں۔ چرا ہمے آلو کہ انی دیپال پور ءَ چہ پیداکیں کراچی پورٹ ءَ، کراچی پورٹ ءَ چہ تک رشیا ءَ رو، تقریباً استیں 40 روچ جاں آئی ءِ ٹرانزیشن پیریڈ ہے۔ نوں مثال اگاں ہمے آلو ءَ ما استیں بکشیں میرانی ڈیم کمانڈ ایریا ءَ، اے استیں چارمی روچ ءَ ویا ایران آسترا، آسترا ٹو ماسکو، چارمی روچ ءَ سر بی۔ او استیں آ تقریباً استیں ڈھائی سے ہزار ڈالر استیں پر کنٹینر آئی ءِ کاسٹ بی۔ او ہمیں کہ دیپال پور ءَ چہ کہ بچار یک کاسٹ آئی ءِ لگگیں دیپال پور ءَ چہ کراچی ءَ، کراچی پورٹ ءَ چہ تک استیں رشیا ءَ تقریباً ہفت ہشت ہزار ڈالر یک کنٹینر لگی۔ آ بالکل آف بیگیں۔ او اے سکیں کمپیٹیٹو ایڈوانٹیج ہے مئے مردمانی واسطہ۔ ایشی ءَ علاوہ کہ بچار مئے کرا نزدیک تریں ملک استیں سعودیہ ہیں۔ سعودیہ ءَ استیں حج سیزن ءَ تقریباً 40 لکھ مخلوق استیں قربانی واسطہ ہیں مویشی لوٹی۔ آ ہمیں سجیں مویشیاں دگہ ملکاں چہ امپورٹ کنگ ءَ۔ ہمیں ایریا ءَ ما استیں شیپ فیٹننگ فارم، گوٹ فیٹننگ فارم، میران ڈیم کمانڈ ایریا ءَ بجنیں۔ اور آئی رند اشی ایکسپورٹ بکنیں۔ مئے گوادر ءَ چہ سعودی باز نزدیکیں۔ دومی شے کہ سعودی اے سجیں گوشت ءَ یا اشی سعودی ءَ نہ با۔ آ سعودی وشی اشی مثال ایرات بکنے۔ شیا ایرات بکنے، مثال ایشی برے سوریا ءَ برے، ایشی افریقہ ءَ برے۔ او دگہ ہچ مبی، دگہ مارا ایرات گوشتی ورسی کہ ما ادا پاکستان ہم شیا ما بار کت کنی، وارت کنی۔ جی، اپرچونیٹیز باز ہیں۔ دومی شے کہ مئے مخلوق ءَ ایڈوکیسی نیست ہیں، مئے مردم استیں فارمر نزاں او بزنس کمیونٹی آیا انفارمیشن نیستیں، او مخلوق استیں سرسوج کنگ لوٹی، مخلوق ایڈوکیسی دیگ لوٹی۔ ہما عام کہ زمیندار ہیں، ہما عام دہکان ہیں، آئی کرا زر ہم نہیں۔ آ نزان کہ ما بینکنگ سیکٹر استیں چون اویل بکنے، او آئی چون کانٹیکٹ بکنے، او دا چہ فائننس چون کلیکٹ بکنے۔ نو مثلاً انی گرین پاکستان انیشیٹو ءِ تحت کہ ہمیں زمین دیگ بوتگاں، آئی گیشتریں استیں فائننس کہ ہما مردماں زورتگاں، آ بینک کنگیں، آ انڈیویجول نہ کنگیں۔ نو مثال اے مزنیں انویسٹمنٹ، مثال 70 کروڑ، 80 کروڑ، یک اربے، ہمچو 2000 ایکڑ سر ہمچو مزنیں انویسٹمنٹ۔ او ایش گیشتر فائننس بینک کنا۔ بلے ایش کہ مئے مردم اس شریں بزنس پلان دیگ لوٹی تاکہ آستیں ہمیش سرا آئی بسمجی او بزاں او ہمائی تھرو آ پدا آستیں بروتی کارا اسٹارٹ بکن۔ اپرچونیٹیز باز ہیں بلوچستان ءَ۔ مثلاً انی ہمیں ساری استیں فارم ٹو روڈ ایکسس ہے نا۔ مثلاً ساری مئے کرا چویں روڈ نہ بوتا کہ ما وتی استیں ڈگارا چہ وتی استیں فصل بزوریں بیاریں۔ مثلاً ہمیں روڈ انی جوڑ بوتا، یہ روڈ باز آسانی کتا۔ مثلاً ہمیں کہ ساری ما تربت چہ مثلاً پنجگور صوبہ ما درت کی مغرب سر بوتی۔ انی تو 2 گھنٹہ را روے سر بے۔ یا استیں 6 گھنٹہ را تو کراچی سر بے۔